Ta ma u no va, mia ko final ko to kha, to ta, a history to kha ki pa hai von ta, ki ma zo, i ma mai fo che, i ma cho to, a thi la ta, a thi la nei zo le kha ta, i ma cho vo cha ta, ki mon to ta, phai se pi, pa thi khei pi, Mara ko zo kha phun hlum pi, nei he si, Mara ko zo kha ki zo hlum pi, a hlum pa pi ta, vo che sa na ta, cha ko pa zo kha ta, zo ta ta, hi la, ki mai Mara fo, a cha, a Mara fo zo kha, am pa thai thai na von ta, vo ri khei va cha, le ri ta cha, a hi le ta, ma u non pa, chu a ma zo kha ta, pu si thi na va ko kha zo kha hlum pi, vo ri tho ta, le ri kha cha, vo ri li von ta, le ri a thi li von ta, a hre la ri a thi li va cha kha ta, am no a hlu de cha, ki mai khi te la va, am no po, a cha va za mu te za cha va sa, le ri za a thi thai li va, ta ve ri za thi thai li va na, na ka, Salai Ngun Sang a pia pa na va, do hla ji le ta, ra ya za se na va ta, tho na ta ko kia ko ko to, khei li na va, te pe hmo na to zo ta, a pia pa nga la va, fa fo a cha na ta history te kha, zo ta ri khei va cha ta, hi le zo he, ki mai CDF Mara to zo ta, biri zo su su pi, to to ta bi zo mia bori, bi zo mia bori va, pa cha na zo hlum pi, ki cha ta, invite pa kha cha ta, ama biri te zo, bi na te te zo ta sa, hi ta hi ta, a bi na ri yo, hi ta hi ta, a cha fo u, a u son va, cha fo, ka ta na bi na ri yo ta va zo, la le ta ma zo ta, pa cha na hlum pi, na pi va cha fo, cha va ka ta, hi le ta Mara fo, cha mai ko zo ta, a history te kha, pan hai life te kha, ki cha khai va cha, a le sa chi sa, pu si thi chi sa te kha, fa kan le ta vo ri khai va cha ta, Salai Ngun Sang Aung he, za pi te pan hai ra cha cha, ama cha, tho nian ta ko kian ta ko kha to ta, khai li na va, he kha ra cho le ta, khi pi le ta, mai a cha bu lai ta, khai li na va, mi au thai khai li na va ta pe hmun va mi a su va zo fo cha. Ki mai chi lu mi zo fo ta ma bu cha chi va. Chi lu mi zo lo le ta ma bu cha chi va. Ki mai le zo fo ta ma bu cha chi va. Zo fo pa kha cha ra. Fei thai na la zo le ta a fei chi va. A generation zo ta phu che. A fi ki zo. Ki ma au na ra le zo vo fi ta. A ma thla zo vo to zo kha. Ki ma zo ta kha fi lai sa ta hi le au nei zo he ta. Ki mon ta. Ki ta mo to mo nei a khi ne la. Fi ki lai nei a khi ne la khi kau khi lai nei. Tan ta. A bu te zo ta te liu lai sa nei. A ho bu te zo ta. Pi mo to to va lai sa. Tan po. Salai Ngun Sang Aung cha. Khe le zo kha, history le zo sa, Facebook page se le zo kha, na mai ke cha, a mon ta ma au la na zo, a pha thle tu na mo. Te ta a hre la kha cha, pa la khi li van ta. Ki zo nge ni chi chi ra. Cha cha ta, a ma pi tu no. Ki a pi tu no, ti a ma ke vo an ta, pi tu no. Am pa tu vel ha cha, ki hi na ke su i se te ta. Mai a o lai ta, a du lai ta, motor chu le ta du lai ta. Rai ke ve chi no ta, phau thai na ro von ta, ke cha mo la, ke pa la ro va dum hei le ta, a du nga va, Salai Ngun Sang Aung cha. A ta ha ta mi a pa hu phai ve. Cha tlu ta fei na nei va nei le zo ta, a special cha. Ki mai zo, kha sai ting ni mi chi ta, he kha ra le ta, ei zo se na ta. Ei zon hiu ta, mi zon ko le ta, bu tlam pi. Ama ta mia to va kha, ama ta zo la fi ta, za to va la ta ta. Mia za to va cha fo, a cha sa. Cha tlu cha ta, mai fo cha pa ta, mai fo to ta, au pa ta. A ta nei tai ta, do hla ji, am vo to chu ta ta. Ki zo rai vo se sa nei, ama zo rai vo se ta ta. Ki mai CDF Mara to se ta, bi ri na hi i tho, ma sa, ma su ta ba ta. Za cha nei te le zo ta nei le ta ki te a su ve ngai the hi, bi mia vo ri mo, a nam hu ko, a ma thi le ta fi chi ba ne tan ta. I ma vo mi pa vo na vo to sa ba ta. A ri khe cha, ama a pau te le mia se tan tu ba ta. Vera pho mo le MP zo a chu re va, MP rai re a se lai re va la, zo fo cha. Lu nge va. Zo pi ta mei pa o a tle va, zo fo pa khu la cha. Cha ma ta cha re la zo ta, cha re la zo ta, he su tun tu va. Te pe mo ta, pho khu vi, te pe mo ta, a dai khu vi. Mi chi ma cha bo ba so ta ta, a fi ki tun tu va. Le ne a cha bo tun tu va, ama ngiah thei. Tringta zy kei hra ta, siana lei tringta kei ta, ama za chi thei tu zy ama ngiah thei, ma za ei thei tu zy ama ngiah thei. Chare la, he a se thei tu va, re ke a ke thei tu va, a ke nga thei tu va zy ama ngiah thei, mithi a papa thei tu va zy ama ngiah thei. He khara lei ta, trai pu lei ta. Chatlu chata, hi lei ta, lung nia cha va, Salai Ngun Sang Aung he. Mei phen ta ra cha ta. Za o za sa lai ta khei li na va. Ta pe zam hu lai ta, mia za fi ki tu la cha. Ata nei lei ta, ki mei Mara fo zo ta ta. Zo a to va. CD mei a to khei li va, a o lai thei tu va cha. Za to ba la, za to ba la. Hi a na hi, mi o lai ma ma pi aw, pi tu ra ma ma pi aw ta ta, cha aw khei lai va. A zo to to ko pi ra zung thue ta ta, a aw lai va. Salai Ngun Sang Aung he cha cha va ta kei mei Chinpi ne a o lei ta, o va Mara fo zo, ama lei sa ra va. A history ti ram pan he ra va. Fei na nei va la, khi zo zo lai ta. A Mara cha ta, sa ei kha hol le ma ki a pho ta ta. Europe zo a vo fi la, a vo fi thei tu va. Europe la zo vo fi, cha zo vo lei la. Sa ei zo lei la. Na ngai zi la ta ka ta ma, ama fi, ama pian da a cha ta ta. A lei la lai thei tu va. Ama lung ne ta, bau cha o ta va. Ata nei lei ta, ama thei to. Chinpi ne cho lei ta thei to. Ata nei lei ta, a po ne ta, tu hi ta. Kei mei o ta, pacha hra ta, okay. Hi ho ta, hi ho ta, a cha ma zi a pha li ro ta. A sei cho ta lei ta, history ta mai pha va. Mia cha pai va. Salai Ngun Sang Aung he cha hra. Khatlu cha ta ma zei aw a chi. Khatlu cha ta ma bau cha aw a tlo. Lu nge no cha ta hi ta biarian ta. Lu nge no cha ta, thua za hi ta ma lu aw. Lu nge na kho so zo a thai chi. A fi khin da zo a thai chi. A li la fi na da zo a thai chi. Cha va cha ta ata nei lei ta, ama sei, a sei na zo hi. Lei ne a cha bu ta, a za cha bu lai thei tu ta. Cha re la zo za fi lai thei tu ta. Mi thi a pa pu thei tu von ta. A za o a za cha va. Ata ne a video a hlupi na hmô aw. Pe pe a hmô na a hlupi na hmô aw. Ve no ta ka te ma ma ta ve ta ta ma la. Ngun Sang Aung he patu thei tu ra va. Ama patu ka te, lu nge no la, ama da ba ne ta va. Tlu ta ve rei ke no zo ta, patu ama za pachi thei tu chai va. Patu a za ama pachi thei tu va. Ei to ta a zo thei ta ama cha dai va. Ke re ta ama za pachi thei tu va. Ta fo cha hra. Cha tlu ta ama mai phe cha ta a vo pi ta. Kha zei ta bau na pi ta ne pi fo pi hra ta. Ata nei tla li ta, ei de ra la ta, si pi zo o e. A patla sa, khem la a khaw khu ki mon ta zo ta, tho nen ta ko kian ko tho, ko kian ko pali ama o lo sa. Kem vi tho re le ta. Ama hnya la zo vo lai sa. A ri khei cha kha ve. A za tu pa fu na vo ta, a za khei khi na ve. Ama cha tar ken hi ta, ama ra hi ta ama tu khei cha. Kei mei na fi khi ba pi. Ama po no hi ta, ama mei chu ba ta. Kei mei na fi khi ba pi. Lu nge na vo thu khai ba ta ve. Kei mei na fi khi ba pi ta ta. Ta a o lai ta. Khei li na ta pe a hmô lei va. Mia pa fai chi va, Salai Ngun Sang Aung he cha hra. Ta ma ta kei mei Mara mei zo ama bu cha chi hra va. Ki a bi ta, kei mei CDF Mara pacha no zo mia pi lai hra va. Hi ta fi la hi ta o la mia ta va ta. Mia khei khi va. Invite mia pi to hra va. Ki pa khe ne ta, ata nei le ta, zung zo mia vo tu khi sa lo, ama ta nei zo hi ta. Sala che ma na ma au sa chi. Ki a ri vo da na na ri zo a lu sum na au sa chi. Na ta ta, na bau cha ta. Ama kei mei Mara cha zo ta ma ta, na au sa to a pa bu na, na mo ta sa. Tha bi ko nam au sa, po che ni zo au sa. Kei mei zo sa kha ma a ho bu ve. Tlu ta, a na nga chi ra. Na bau cha chi ra. Ki ma zo i bau cha chi ra va, Salai Ngun Sang Aung cha ra. Ata nei cha la zo cha se. Upade la zo cha se. Na ngai zi la zo cha se. Cha tlu cha ta, thu za lu nge cha ta, mching ra cha ta, rai pa, khei pa phe ne ta rai a hre va. Ata nei u ti ve la no kei mei Mara ma mei ve cho le ta, rai a cha kong la va. Salai Ngun Sang lo cha o thun ti khai aw ma cha o ve. Zao to ko pu ba te ve, ko pu ba te ve. Ve ri ta zung thue a ta lai sing la va. CDM ko tu la ta cha ong lai sing la va. Salai Ngun Sang na cha. Ata nei mei phen ta ra cha ta. A hre na zo a pi hre na te, pi cha hmu ba cha. Kha ve. Mei phen ta ra cha ta, a hre na a pi hre te cha mo la. Si ho ta. Ama ra a chi tu ba ta. Mei photo no, a se lo no, vo thi via po sai, a pa lo ri thi, a pa lo ba pho. A tla lim ho ta phi lai. A tu kha li na tai ta. Re mia se lai ra, cha re a tu lai ra va. Ta ta. Ata nei kha ba ta ma, a pa hna cho ta, CPU Khlim pi ri li von ta. Ana pi no zong ta. Hen la no zong kha, chau pi a chau ku no lo, ma chau thi ra ba ta. No he i khe a pu khe, a pau ta no he i khe pu khe ta. Ko thu khe. Ai ta ta, a pa lo phei se. A ko cha lei ve le ta, ko cha lei thi ku le ta. A kha ta chau ta, si zo la phi khi o te ta. Ama ta chau pho cha kho cha li va ta. He kha si zo la va nge khi mo bi la. Chau pho cha kho cha li va ta. Ama cha ta chi a chi chi am te va ta. CB hi o thun ti i ta. A mem chu ku ta, ta na chei vi va. CB o thun tu pa ta. Cha ama o thun tu le ta. CB no, ama li ta, vau thi li ta. A i nei nei ta, kha te ra chau ta, ki me si zo la phi ki ta ta. Si zo la phi ki ta, si zo le ta, hri na li va chai. Le kha ta, mia chei va cha. Cha la cha ta, a pu vi he. He a pu, a pa he, a va pa he thun tu vi he. Nei kia nei khele ta, a pu vi he, a pa he ta. Tla li ta, cha ta cha, a pu vi cha ta cha, invite a pi hra va cha. Salai Ngun Sang he. Hi ta hi na to, hi ta bi na ri yo. Hi ta chau pho na kho so wo. Pi tu chau le ta cha ta bi na ri yo. Pi tu chau le ta cha ho ta na wo. Nai ngai ji ta mi au lai cha ne ta cha ta cha ta. Hi ta cha ta. History ve rei ka pi pa na vo ta. Bu cho sa a to tai ta. Ama hi ta a pu hi ta history za chei lai ta. Invite a za to lai ra va. Pachâna a pu hi ta za pi ta va cha. Cha le cha ta pachâ lim pi ta a pu ka ne, ne kia ne khele ta. Ama kha vo pa he ta. A pa lo pa phe tu sa ta. Mei ku a tai sa. A pa phe sa. A pa lo a pa phe sa. Ama cha ta a pu va, a pa he phai ve cha. Ama Ngun Sang au cha ta cha. Salai Ngun Sang au cha ta cha. Si to va. A pu phai to ho ka ta. Ama kha pachâ kha ta. Ta a pu cha ta invite a pi la va a pu a vo pa he to ka ta. A pa lo ri thi chi ra ta. Thi ke la ka fi fa va cha. A thi ke ke ra ta. A ta nei le ta. Nei kia nei pa ngo nei le ta. Ama so mi a pa he phai fa va cha. Cha va za ama kha a pa lo pa he tu va ta. A thi na ko ta ta. A pa he na ta ko ta kha. A cho ta. Ma ra za pi ta nam pa nei. Khi ra von ta. Am pa cha ra va. A vo khi va cha. Salai Ngun Sang o mi a pa he phai na va cha. A i khe na ta no ta ka pau ta, a tla sir ro na. Mau ta tla che. Ko tla che ta no ta ka ko pau ta, i kha pu khe. Ai a pu dai ma ta ta. Ko thu khu ta. A photo cha le ta. A ko pau khu ve. A ko pau ta pu khu ve to ta thai vi te ta. Si zo la phi khi ra cha ro ta. Chau pho cha kho cha li ma ta. He khele ta si zo cha ve. Si zo cha thang va kha ta. A CB no tu kha o e ta. Vo chi thi li va ta. A i ne ne le ta cha thai ko si zo la phi a ho ta ta. Pa phi se e ta. Te le ta si zo le ta. A hri na ka li e. Cha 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 ama zo cha. A pu va khe ne ke ne ne khele ta. A pu va invite a pi tau va. A pu ve he. A vo pa he phai va ta. A mei zo mei ku tai sa ta. Cha mei ku a tai na von ta. A ri thi ne zo ta thi ke la ka phi ki va ta pa lo pu fu pa. A te va ta. A ta nei le ta lu mu ta. Thi ke ta, nia pu phai fe na cha fe te kha, a mai chu kula ta tha ti i chu na von ta, a na vo chhe na ve te kha, nam he kula ta vo ri khe va ta, a ha ta vo ri chi ho ta, Salai Ngun Sang cha tar ken hi, a tar ke cha kha ve, ama ra ta man phei cha ta, a hre na i pi ta ta. Te pem ho na le ta, number one, te pem ho na le ta, los mai a chi ta, a o lai ra va, lu mi a kho so ra va. Pheina nei vâ le ta lu no ta, hila Chin lu mio no, thao tlai no ta a bao cha chai vâ. Keimo cha ta cha, ei tao tao kha a pu vaw ho hi ta na ma chai e. Phei na nei vâ na a ni vâ a thai a phei vâ. Atanoh liata a hreina mia pi vei, a hreina liata tu kha, keimo chao pho hi liata Chin lu mio a o mai ta, respect pi i ta. Nge chi ke ka lai ta, keimo cha a le mei cha a chao sa la, keimo Chin chao pho cha a chao la, ve lu nge no ta mai ta, nge chi ke na am pi sa na, pa u sa thi na zo am pi sa na. Ata nei ta, ama u no sa la, Ngun Sang a vaw pa ha na ba, ta pa pa zo hi ta. Chi ho hi ta. U chi ve la no, ama cha cho ta. Mei phian ta ra cha ta ra, ama se la ti le ta. Tha chi na ba hlum pi au thi. Ri pa si na ba zo hlum pi au thi. Te focus su. Am hni la ma tho ro cha be. Salai Ngun Sang Aung cha. A ven ko tle ta. Pi tu no na ma ke bo ta, pi tu no hno se na pi la cha, ki ma na ke la. Ta ta, mai cho ta ta, ku cha lai ta. Ki na ke na za ke te be ta ta. A o nga ba cha. Salai Ngun Sang Aung la cha. Te pe ama hmo ba ta, thi pi lu cho le ta. He ke le ta. Mi thi a cha bo ba hi ta, a phi ki ta te ba. Kei li na a pa la sa tan te ba, Salai Ngun Sang Aung cha. Pathama le ta. Ama hi ta, te pe ama hmo ba ta, lu nge no, o i ta, loudspeaker mai ta, cha be i ta, motor ta phi ki ta, motor a sa then ti ba, ama nge the, a pu motor nge the, cha ta phi ki ta, lu nge no kho soi ta, kei li na ba, a o lai then ti ba, ama nge the, ama ta ka ta, nge ta dei zo cha se, ama ta ka a hni so ra shi la pu lai ta, nai ngai cha la pu lai ta, ke mei Europe zo vaw pha, a shi la ka a pha no zo, Japan zo pha no a hlu pi o. Ta le ta phe ke phe nei ama cha a ta mai ko ka, ta pe mo na le ta, ni dei re cha, ama ta to khai, a to thun ti wa cha. A pu motor ta phi ki lai ri ta, ta pe am hong nga ba. Pi tu na am vo ko to ta, ti ta am vo ko to ta, mi khu ta am vo ko to ta, am vo ko ta, pa le pu fu ta. A mai pi tu no na ma te la ta ki ma na ko la. Ta a ve ku tleng a tleng a ba. Chin pi nu chu le ta he ko le ta, a ve ku tle ta, ki ma na za ko la a ta tu ba, a ta nei ta mia phi phai ba. Mia pa he phai ba Salai Ngun Sang Aung hi ta. A u a sa thun tu ta, ama na chai ta ka. Ze pi ta pa nei la, ze pi ta respect pi first. A ta nei ki me ta ki me ama do li na ko cha, va phai cha, tha ba ro, va phai cha ta ka. Chin lu mi zo ta, mei pa o a thlu ba cha, Salai Ngun Sang Aung la cha. A ta nei le ta, a cha chan, a su ta, a cha bai ta. Ki ma na vo ko la, pi tu na mi ta na ma ko la, ti ta na ma ko la cha. Pi tu na mi khu ta na ma ko la cha. Pi tu na a lo ta na ma vo la cha. Ki ma na vo ko su lo ta, mai cha bo ta, a ku cha lai ta, a ku zo tho pa du ta. A ta nga ba cha, a meng lu na cha. A ta nei ki ma zo ta, mei photo cha ta. Ki mei a hlu ve ta, ki mei CDF Mara, sponsor mai ko cha. Le le sa chi ra ba. Pa u sa thi chi ra ba. A bi ri mai ko kha, a YouTube channel la va mai la, a au sa ro tlo ta. A bi ri to kha. A au chu. A ma su chu ki mei CDF Mara no ta. Bi ri ma su su chu. A mia vo ri chu. A chia zo mia pi. A vo ri me se ta. Bi mia vo ri va la vo to, a vo ta ne au ta. Na ma au sa chi. A lai au ne le ta na special au sa chi. Na ma ta ri bu. Mara ko cha. Tha ti zo na le la lai tha va. Mara cha kha ma ma lu. A ma phe ma. Za cha nei nei za to ta. Cha ma pa phu to. Ki za bi re su me ta. Am cha va chi ba ne. Mia vo ri mo ma na hu ko am thi le ta pa phi chi ba ne. Mia vo ri mo te zo ta. Bi zo. A cho pa ta. Cha za ma pa phu ba cha. A dai ti a vo mei pa ta. I vo tu so. Na ta hra va. Ki ma cha ta. Hi ta bi na ri o. O no hi ta bi ri mo. Hi ta na ri khe cha, pi tu no cha ta. Am na le o. Pi tu no cha ta, hi ta, hi ta ra cha ta, hi ta phi na na cha e. Ki a pu va cha cha ta na chei ta, ta nei ta. Ki ta phi ki hra va cha e. Ta ta a pu va ta invite a pi va kha, a ma ka ta invite na pi hra. A ri khe cha, mei phian ta ra cha ta ra am hre to cha, mei phei cha a pha wa ta na va, invite zo a hlum pi, pa cha na na pi. A ta nei ki ma cha ta cha, a thai to a lai chai va. Cha bi to. Ei to le ta, a pa tu chai va. Kho ki ta, na pu hai ba kho ki ta na. Ki ma cha ta Salai Ngun Sang Aung na pa hu hai bi, ki cha ta cha. A si chi chi ba. Ta nei mau na za he tau ta, im pau za pa hau ku ro be. Ta nei ta ra e she a no ku ro na. A ri khei chai cha, shi tlu na ta mei phian ta ra cha ta, mia de cha ka va. Ma si tau tu khum pi na mia pa hu phai ve. Cha ma ta a ta nei le ta ma ra phu a cha mai ko zo ta, mei phian ta ra cha ta, a za o a za sa then ti va. Hi le ta nam pan hai yo. Zung thre ta ta cha o lai then ti ve Salai Ngun Sang Aung na cha. Ko pu la, CDM ko to la cha ta va, tho nen ta ko kia ko kho to ta, he kha le ta, te pe zam hu then ti cha. A mai ne cha rem he la le ta phi then ti cha ma, CNLA ting cha ke e ta i cha ru na chi then ti cha. A chi then ti po politic ye na cha fe. Ana ta thei na nei va na ni a thai chi cha zo thai chi. A ri khong, sila le ta Europe ra le zo ta ane ta va a tau li va au hre. Sa e phe zo cha ro lai kha va, hi ta ma ma ching ra zo cha hi ta, kha ho sa e ma ki ri sala, hi ta ma sa za rai shen da cha, o hi ta ma fi kin da cha. Europe le ta democracy system zo he a vo le la va cha, tho ne an ta, ko hre history le ta, a bau ta, history ma history ma, che le cha a bau ta, kho ve vo cha pa ta, a na vo te pa. A ri khei chai va cha kham a cha te cha mo. Mei phei cha ta, a bau cha va tla va, Salai Ngun Sang Aung na cha hre, ki mei ma ra za pi za ta respect pi hre hi la, nge chi khi na za to hre hi. Cha va cha ta, he la le ta, ki mei ma ra za pi, ki mei he la le ta, ama nei khle le ta, au thai ra von ta, ama nei khle le ta, ma ze ne ta pa cha thai ra von ta, ama pa thai khi lai ra cha cha, mei phian ta ra cha ta, za o then ti ama ne history le ta, ta pe zam ho then ti va ma, cha rem he la za phi then ti va ma, mi thi a pa thi then ti va ama nge the, le mi thi ta ta, he kha ra le ta, a za price then tu va, ama nge the. Ve rai ke ta, a pa tu then ti ra von ta, ke then ti ra va, a za ma za pak si chai, Salai Ngun Sang Aung na chai te kha, za pi pan he re la, ama va to hi te ne, he kha lu nge mai ko hi ta, te pe zam hung ngai e ta. Salai Ngun Sang Aung mai ko le cha, ama ria phu kai re na, ama ne u si u sa to lai i ya te kha, za pi ta am pan he chi va. Te le kha vo bai khe, a ta nei le ta, le ri ta vo ri khu le von ta. Hi le ta chu ama zo to vo ri tha, hi la le mu nu vo ri thi. Ama te kha ta, hi le ma ra ri te ta, le ri a thi le von ta, a pan hei thai le va, a history a pan hei le kha, ama a pa phu ne cha, ama a tla leng na a thi ne va cha ta ka vo ri vo ta. Ama i chu khu la le ta, pa te ta cho in ta, a cha na te zo, a chu khu la no, a cho in na ta, cha te ne mia pu phai, cha te ne mia te ka, a ha ka vo ri chi va, i tho cha ni tho ma ka ta, vo cha ni khu na thi na la sa ka cha. Hi la ta, a ta ha pa ro te na vo mei va zo, na ma o ke hi every, he a nei la to ka ta, vo mei khu mo vo. A history te zon ta, ki ma te e pa sai li na va, ki ma cha ta i invite pa cha na na pi va, hi ta bi rim la, hi ta aw la na ta va, na chei tu invite pakhu a cha hre i Salai Ngun Sang Aung he. Cha va cha ta, a tan le ta, a nge na chin ro von ta, a le san na ta kha, na me ko te le ta, vo ri khe va cha ta, ya, a bi ri a vo nge thu tu va, na ma chu le cha lo en ta, he la le ta, mei phian ta ra cha ta, ra e ma shin le ta, a hong pa tu ma no so kho su. Aw ta ma no so pi, a ta ne ta mei phian ta ra cha ta, sena pi vi he, am he kham pi. Cha ma ta sponsor a cha mai ko, mei phian ta ra cha ta, ma sena mai ko he, a la ka cha vi. Pa zo hi, she lo ma hi, phi lo ma hi to kha, a cha number chi le ta, vo ri khe va cha.